Šandēinan mes birbinimai stwi, en stesmu klēnu. Teinū en dāngu grumēi Perkūns en rēizans, adder dabber ni sūja. Dirēimai, anga wīrst. Dirēi, jāu Perkūns prei mans. Stwen ast awinai be kamistja. Perkūns ainuntkwaināi ast tāli. Stwen en stesmu klēnu birbinimai šandēinan be mazīngi enēitwei ēntrai. Teinū sūja. Spārts enimumni. Perkūns. Jāu zūrgi mans, adder teinū jāu ast tālis pagaūwuns utwei. Labban dēinan. Soundcheck. Perkūns. Neviltis, šuolis į bedugnę. Deivido kalnuose į pietus nuo Bentono jis surado bedugnę pagal savo matmenis. Nors ir nebūdamas geru matematiku, jis apskaičiavo, kad jeigu nušokęs žemyn neužsimuš, tai įvyks kažkas baisaus. Tikriausiai žemės drebėjimas Niujorke, o Montanoje pradės skraidyti kepti drambliai. Taigi, tarė Rensis Harisonas, žvelgdamas į smailias uolas žemyn, tebūnie taip.